Aló. Aló. Chii, tío. Ay. Chii, machik, wi machik takat umiktasa atsumak nika untsumkun. Ayu. Tuti, ame tuti. Ya. Wika ashi ujaktajam, ashi ujaktajam. Wika tuke mundo takat ainanak ashi dekajai, nunin asan ashi shiigjush ujaktajam, junik. Kuashat maestro inintuinakuishkam tuke ujajai, kame, ujajai, kame. Intin kagnai ashi, kame colegio maestrosnumash ipatuinakuish wegajai, nunin asan shiig ujaktajame. Baikua wentai anashka, datem ikinawai anashka ashi dekajai, ni asan kame ujajai. Kame ame machik atsumaku tama anii tuinakuish, kame kuashat niembu ke inintata. Ya, dekas tame. Nagkamchaknak wajitumaita, mina daajuk Yet Nayap Edwa Pérez wajai, wika wampisaitjai, nuniatkun awajunnum, kame yunumki takajun dush ausu asan, deka awajunnash chichanujai, asan machik jui Universidad Cayetano Heredia aujku pujusan takat umiktajum, dekas atumesh, atumi pujutji iwainmaktajum, dutikakjum emkitajum tusa tujaminu asamtai, wishakam anensan awajun, wampisnak anenmamsan, inimsan dekatjai tusan, kame aminash iniajame. Amina daagmish yaita, kame tuiyampaitpa, waji, wajupa mijan ajuta, wa nua miash tuti minak ajutawai 20, kame mijan ajutawai, asamtai wishakam aminchakam dekan, wajitmaita ju takat umiktina nunan wisha ematsan tajam. Ayu. Minak ajutui 62 años. Nuna cumpleajai. Nuigtu Ángel Maya Kuirai wika. Ángel Maya Kuirai. Nunumai. Ángel Maya Kuirait wajai. Chii, tuiyampaitpa amesh, tuwash? Wika Nazaretmayaitjai. Chiriacomayaitjai. Chii, wi titatag nuka iina muunjish yaunchuk nagkamas tawasa najanu wajakuasha, wajina dutikainakua ditash tawasnash najanush wajakuita? Muuntak duka tawasan atsejua najana wajakua nunak yapagmamatatus. Yapagmamatatus. Sutu umak atsejuk nantsematatus. Kaja atitnayainak. Kaja atitnayainak. Eneemainak nunak takajakui. Chii, tujash tawasa takastasash wajina takatnash atsumtainash atsumash wajakuita? Tawasa najankug tsentsak kugkuk tutai, kugkuk tutai tsentsak. Nunu juki maseja tenteg tutai, nunu tentema, nunu najana kumai, batae, batae katia nunu kupika achi juki, nunu kumaiyi takajakui duik muuntak, kumai yajug jigka shiig jigka najana, nuanui nan pishakan, nan pigsha, sikiti tutai. Netsepen awai kapantu, rojo jiintugbau. Nunu kapantu jiintuja nuna juki, nuna najana apujujakui. Pegkeg tuke yapagmamak pegkeg jiinu asamtai nuna takajakui. Chii, tujash nuna tawasa najankush nampet anen wegantu ainaunash takaa wakchauk aina? Nunak muuntak anennak tuke nampetnak dakuma wajakui. Dakuma wajakui, nampetnashkam dakuma wajakui. Nunak kame dakumak, dakumak basiak ekemas, dakumki taka jakui nuka. Chii, tujash nu tawas bukusea, kapantu, yagku, puju tawasnum wegasha, nunash wajuk takainakua, dutikash takash wajakush ainawa, pishaka ujeji takainakush. Nunak uje atsumainak wainak tuke pegkeg ati tusa eteag eteag nunak taka jakui. Tuja dekaskek dekas iina iinu tawas najanag nuka kapantua nunu, nu wigkaya nujai takas takataini nuka. Tujash yamaish nunash tawas najanat wegantu aina nunash takainawak? Takainawai. Yamaikish takainawai, sujutnash najanawag sujuinawai nuka akikai, akika najanawag sujuinawai. Shiig aika najanamuk 150, 200 soles sujuinawai nunak, 300 sujuinawai shiig najanamunak. Chii, nunu tawas najanat yaunchuk iina muunji taka wajakua nuka yamaikish awapi tujash? Awai, awai. Kuntin amuewai taunmash, kame wajuk nunash najanuinawa, kame tawas yamai ju ii batsatka kame najanuina nunash, kuntin amuewai tamaunuish amesh nusha wajuk anentaimsamesh diyame? Duka pishakai, pishaka aniau asamtai pakajinia, pataji batsatbaunum ikamak nunak najanainawai. Tui nu ayawa muun ijagkaimak, tuja nunik ijagkaimak pinsha taunashkam maawag nuna ikauwas nunak najanainawai nunak. Duka ayawai pishakak. Chii, dekas tame, kame nagkanmu anuna kame nampet anenkesh kame dekasmeapi nampet, kame tawas najankui nampetkesh anenkesh nagkankui jinan nampet anenkesh dekasmeapi, inagnakun tajame. Duka nunu tawas dakumku waa najanku muun nuna anentan tujakua duka, nunak dakumjumainaitjame. Shiig dakumjutkakia. Ayu. Ames sumain kitam. Junak wika yawag nunak wajitumaita. Nampet anen wegantu aina nunak wika dekaki wejai, nuniau asan iniimag nuka atak wekaesan junak wika jiinjai universidad nampetnak nampeu asan, juna ame nampetjukminik. Wishakani temesan etsegkattajai juna kame. Anu ya maya anu ya maya anu anu ya maya anu anu ya maya anu anu ya maya anu. Aismangchi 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 aismangchi. Duko so makang ko basa. Kuzu makan kuasa nuya madana nuya madana. Nyawa mangkat kamasa nu taywa taywa minahai nuya madana nuya madana. Di isya di isya wai tuwa nanu di isya di isya. No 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 tengke lakia no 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 tengke lakia no no tengke lakia. Wah aku imun tak. Nuna takug kame taka wajakui tsenta. Nuna, nuna. Chii. Ayu, kame dekas tame, wisha iina pujutji kame emtikami tau asan, kame wishak inimku tu ekejai, kame atsumamunum atsumachkunak tu ekemtsamaitjai tash kame.